Kitabu cha Alamuli, muryango ni wa 16. Afilisiti manajeza kumugwira Samsoni. Siku mwenga, Samsoni achenda mudzi wa Gaza, na kuko achendaona malaya. Samsoni achenda kwa ye malaya ili akalale naye. O at'u a Gaza makimwamba, "Samsoni a mumu mudzini." Bai makidzifitsa kuudengereka wo mudzi, na makimuthariza mo muviryani usiku kucha. Manyamala na k'amaukire hatha vichache, kidza makiambirana kukala, "Kuking'ala, hundamwalaga." Ela Samsoni walala mumu hatha usiku wa manane, gonya akiuka akigwira wo muryango wa wo mudzi, hamwenga na zho viguzozhe viri, na akivizula jumula na cho kizingihi cha kufungira, akizhika kithuroni, achenda nazho hatha dzulu za wo murima ulolanao na Heburoni. Bada ya gaga kukira, Samsoni wahendza mwanamuche ariyekala anaifwa Delila, ariyekala anaishi kahi za det'e ra Soreki. O vilongozi a Afilisiti makimwendera Delila makimwamba, "Muthendedze Samsoni akwambire cho kimuhendyacho akale na nguvu nyinji, na kala hunadima kumushindadze nguvu, ili humufunge na humutese. Kila mwenga wehu andakup'a shekeli 1,100 za fedha." Kwa ut'u uwo, Delila akimwamba Samsoni, "Ni ut'u wani ukuhendyao hatha una nguvu nyinji? Na ni ut'u wani ambao unadima kuhendwa hatha ukafungwa na ukateswa?" Samsoni akimudzigidzya akimwamba, "Mut'u kunidima ni anifunge na nyugwe fungahe mbitsi za kutengezera uha. Ukihenda vizho, nindakala sina nguvu here mut'u mungine yeyosi." Bai o athawali a Afilisiti makimurehera nyugwe fungahe mbitsi za kutengezera uha, Delila akizihala, akimufunga Samsoni. Vikara Delila were adzafitsa anaalume mumo chumbani cha ndani. Arihogonya kumufunga Samsoni, akimwiha, akiamba, "Samsoni, Afilisiti manadza!" Ela Samsoni akizitosa zo nyugwe, here viryahu luzi lutokazho, rukakala ludzagut'wa ni moho. Kwa vizho yo siri ya nguvuze k'aimanyikanire. Badaye Delila akimwamba Samsoni, "Udzanihenda ndiya na kunikenga, niambira kala ni ufungwedze?" Samsoni akimwamba, "Mut'u ikimala kunadima na nikale sina nguvu here mut'u mungine yosi, na anifunge na nyugwe mbisha zenye." Delila akihala nyugwe mbisha, akimufunga, na mo chumbani mwere muna anaalume madzazama. Kidza Delila akimwamba Samsoni, "Samsoni, Afilisiti madzire makugwire." Ela Samsoni akizitosa zo nyugwe mikononi mwakwe here uzi. Ndo Delila akimwamba Samsoni, "Udzakala ukinihenda ndiya na kunikenga hatha kufikira vivi, hedu nambira kala unadima kufungwadze?" Samsoni akidzigidzya akiamba, "Ukihala go matuta mafungahe ga nyere zangu, na ukigafuma kahi za cho kibao cha kufumira nguwo, kidza uzulie na p'ini, nindakala sina nguvu here mut'u mungine yeyosi." Bai Delila akithariza hatha arere akihala go matutage mafungahe akigafuma na cho kizibao cha kufumira nguwo, kidza akizulia na p'ini, gonya akimwiha, "Samsoni, thia Afilisiti madzire makugwire." Ela Samsoni akilamuka akivuha yo p'ini, hamwenga na cho kizibao cha kufumira nguwo. Delila akimwamba, "Udimadze kuamba nakuhendza, na hatha k'udima kunambira sirizo? Udzafisha k'ana t'ahu kunikenga kwenda na k'udzanambira cho kikuhendacho hatha una nguvu nyinji vizho." Bai Delila akienderera kumubuzya na kumuthendzeja Samsoni kila siku ili amwambire. Hatha ye Samsoni vikimusinya sana. Mwisho akimwambiriza kila kit'u. Wamwamba, "Mut'u mimi sidzangwe kunyolwa bule, mana mimi nathengwa kwa ut'u wa kazi ya Mulungu hangu kuzhalwa. Nikinyolwa, nguvu zangu zindanigoma, na nindakala sina nguvu here mut'u mungine yosi wa kawaida." Kudzaona adzambirwa kila kit'u, Delila akihuma ujumbe kwa o athawali a Afilisiti akiamba, "Ndzoni kaheri lumwenga thu, mana vivi adzanambira kila kit'u." Bai athawali a Afilisiti makiuya kuno madzagwirira zo fedha. Delila akimubembeleza Samsoni hatha akilala kuno adzaika kitswa magoni ha Delila. Gonya akiiha mut'u akidzamunyola go matutage mafungahe na akikwata kumusirinya, kwani nguvu zere zidzamugoma. Ndo akimwiha Samsoni akiamba, "Samsoni, tha Afilisiti manadza makugwire." Samsoni akilamuka na akiaza, "Ndazivugula zo nyugwe na nimbole here nihendazho kila wakathi." K'amanyire kukala Bwana were adzamuricha. Afilisiti makigwira makimushukula matso, gonya makitharamuka naye hatha Gaza, makimufunga na p'engu za ng'andu na makimuhenda asage kahi za jela, ela zo nyereze zikikwata kumera kaheri. Vikara o vilongozi a Afilisiti makikundzumanyika hamwenga ili mamwambozere sadaka bomu mulungu wao Dagoni, kidza makale na sherehe, kwani mere manaamba, "Mulungu wehu adzamwangiza adhui wehu Samsoni mikononi mwehu." O at'u marihomona Samsoni mamulika mulungu wao makiamba, "Mulungu wehu adzamwangiza adhui wehu mikononi mwehu. Ye ariyenonga-nonga ts'i yehu na kualaga at'u ehu anji." Wakathi marihokala madzadzalwa ni raha jeri-jeri, mapiga k'ululu makiamba, "Mureheni Samsoni hedu, adze ahuvinire." Bai Samsoni akiifwa ambole na mo jela. Achambola na akiavinira. Marihokala madzamurungaraza kahikahi za yo nguzo za ro hekalu, Samsoni wamwamba ye muvulana ariyekala adzamugwira mukono na kumulongoza akiamba, "Hedu nika hat'u ambaho nindadima kuzigut'a zo nguzo za ro hekalu, ili nidime kuziremera." Vikara ro hekalu were ri thele ache na alume. O vilongozi osi a Afilisiti were ma haho, kidza ko darini nako kwere kuna at'u 3,000, ache kwa alume. Osi were manamulolera Samsoni anaavinira. Samsoni akimuvoya Bwana akimwamba, "H'e Bwana Mulungu, nikumbukira. H'e Bwana, nakuvoya, unangize nguvu lumwenga thu kaheri, ili nidime kuarihiza aa Afilisiti kwa kunishukula matso gangu mairi." Gonya Samsoni akizigwira zo nguzo mbiri za kahikahi, zirizokala zidzazizulia ro hekalu akiziremera. Wagwira nguzo mwenga na mukonowe wa kurya na nguzo nyingine na mukonowe wa kumotso. Kidza akiamba, "Nanifwe hamwenga na Afilisiti." Gonya akisukuma na nguvuze zosi, na ro hekalu rikiagwerera o athawali hamwenga na o at'u osi mariokala mumo. Akikala adzaalaga at'u anji wo wakathi wa kufwa, hatha kushinda o arioalaga wakathi arihokala moyo. Badaye, o nduguze na o at'u a nyumba ya babaye matharamuka machendamuhala, machenda naye na machendamuzika kahikahi za mudzi wa Zora na Eshitaoli, kahi za mbira ya Manoa, babaye. Samsoni akikala adzakala mulamuli wa Iziraeli kwa miaka 20.